संगवारी हो, आज के ये वाला वीडियो में मैं हा कि तीसरा नंबर के मोर हवय, है ना, कि विभाज्यता की जांच के नियम ला हमन पढ़त हन, ठीक है। तो एला बोलथन अंग्रेजी में वेरिफिकेशन रूल ऑफ डिविजिबिलिटी, ठीक है। अभी मैं बताहूँ कि 4 से विभाज्यता की जांच, मतलब कोई भी संख्या ला आप मन देख के कैसे बताहू कि 4 से ओमा भाग जाही कि नहीं जाही, ठीक है। तो ये हा, अब आथन हमन हा एमा। तो देखो, ये बोलथे, जो हवय नियम, वो बोलथे, जब किसी संख्या के दहाई व इकाई, ठीक है, एला याद रखना है आप मन ला, दहाई व इकाई से बनी संख्या का 4 से विभाजित हो, ठीक है, मतलब दहाई व इकाई में कुछ भी संख्या दे रही, कोई भी संख्या के, अगर वो 4 से विभाजित हवय, ठीक है, और बोलथे दहाई व इकाई के स्थान पर शून्य हो, मतलब दू ठो आखिरी में शून्य रहना चाहिए, ठीक है, आखिरी के दू ठो। तो इहू हरे दहाई और इकाई, है नहीं? तब वह संख्या 4 से पूर्णतः विभाजित हो जाती है, ठीक है संगवारी हो। तो ये चीज तो आप मन ला मैं बताया परिभाषा, ठीक है, अच्छा से लिख लो, ठीक है। अब मैं आप मन ला उदाहरण दे के समझात हूँ कि कैसे भाग होही, ठीक है। तो देखो, मैं मिटा लेथंव, मेरे तो जगह कम है, ठीक है संगवारी हो। तो देखो, ए मेरा 4, ठीक है, कि मान लेथन ए मेर कतका दे हे, 79412, ठीक है। अब ए ह 2 ह काय इकाई है और ए ह काय दहाई है, ठीक है। तो आखिरी के दू अंक ला उठाना है, ठीक है, 4 से विभाज्यता के जांच करत हो, ठीक है। अब ये देखव कि का 12 ह 4 से विभाजित होथे, तो चलो देखथन, ठीक है। तो देखो कतका होथे, 4 तिया कतका होथे, 12, ठीक है। तो हाँ, विभाजित होगे, ठीक है। त ये वाला संख्या ह भी 4 से विभाजित होही, ठीक है। अब इहू ला हमन करके देखथन, ठीक है, का दे रहिस हे संख्या, 79412, ठीक है। अब चलो एल भाग दो, 4, ठीक है, 4 के पहाड़ा अइसे पढ़ो, 7 ले ज्यादा मत होए, ठीक है। तो 4 एकम 4, ठीक। अब का होही, घटही तो कतका बचही, 3, ठीक। अब 9 ला उतारेन, अब का होही, 4 के पहाड़ा अइसे पढ़ 39 ले ज्यादा मत होए, तो 4 निया कतका होथे, 36, ठीक है। घट के कतका बचही, 3 बच गे, ठीक है। अब का होही, ये 4 ला उतारो, अब 4 के पहाड़ा अइसे पढ़ कि 34 ले ज्यादा मत हो, तो 4 अट्ठे कतका होथे, 32, ठीक है। अब कतका बाचिस, 2, ठीक है। अब 2 बाचिस तेला ए मेर लिखत हंव, ज्यादा नीचे में समझ नहीं आही, ठीक है। 2 बचे है, अब ये वाला 1 ला उतारबो, ठीक है। अब का बन गया है, 21, तो 4 के पहाड़ा अइसे पढ़ 21 ले ज्यादा मत होय, तो 4 पंचे कतका होगे, 20, ठीक है। अब कतका बच गे, घटाएन त 1, ठीक है। अब कतका आ गे, 2। 4 के पहाड़ा अइसे पढ़ 12 ज्यादा मत होय, तो 4 तिया 12, ठीक है। तो देखो, पूर्णतः विभाजित होगे, काबर, इकाई और दहाई के जो अंक मिल के बने हैं, वो खुद 4 से विभाजित होवत रहिस हे, ठीक है। अउ एक ठो बतांव कि आखिरी में यदि डबल जीरो हवय, ठीक है, इकाई और दहाई के अंक यदि कोई भी संख्या के आखिरी में डबल जीरो हवय, तो वह विभाजित कैसे होही, ठीक है, ओला देखत हन हमन ह, ये डबल जीरो वाला ला, ठीक। तो देखो, 100 ला ले लेथन, ठीक है, 100 ला लेबो तो आखिरी में डबल जीरो है, ठीक है, मतलब 4 से विभाजित होही, ठीक। तो 4 के पहाड़ा अइसे पढ़ 10 ले ज्यादा मत होय, तो 4 दूनी कतका होथे, 8, घटाएन त कतका मिलिस, 2, ठीक है। 0 ला उतारेन, 4 के पहाड़ा अइसे पढ़ 20 ले ज्यादा मत होय, तो 4 पंचे 20, ठीक है, यहू कट गे, ठीक। अउ भी आप मन निकाल सकत हो कोई भी अंक, ठीक है संगवारी हो। तो इकाई और दहाई ला देखना है, या तो इकाई दहाई में 0 होना चाहिए, नहीं फिर कोई भी संख्या रही वो 4 से विभाजित होना चाहिए, ठीक है। जैसे, अउ ले लेथन कोई भी संख्या कि अहे ले लेथन, का ले लेथन, ए मेरा 4328, ठीक है। तो 4 के पहाड़ा मा 28 आथे, 4 सत्ते 28 होथे, ठीक है। देख लव, करके देखाथंव आप मन ला, ठीक है। 4 छक्के 24, 4 सत्ते 28, ठीक है, कट गे। मतलब जब ये 28 में भाग चल दिही, ठीक है, इकाई दहाई के अंक में, ये पूरा संख्या में भी 4 के भाग जाही, ठीक है। तो एला मैं करके दिखात हूँ आप मन ला, का रहिस हे, 4328, ठीक है। तो देखो, 4 के पहाड़ा अइसे पढ़ 4 ले जादा मत होय, 4 एकम 4, ठीक है, कट गे, उतारेन 3 ला, 3 ह हवय छोटे। हाँ, ए मेर ला ध्यान से समझ। देखो, 4 ह का हो गे, 4 ह बड़े हो गे 3 ले, तो का करबो, 3 ला बड़े बनाबो। 3 ला बड़े बनाए बर का करबो, पहली 4 के पहाड़ा 0 बार पढ़बो, ताकि 3 ले जादा मत होय। तो 4 शून्यम 0, अब हो गे 3, अब उतारबो 2 ला, ठीक है। तो 4 अट्ठे कतका होथे, 32, ठीक है संगवारी हो। अब ए का होइस, कट गे। अब काला उतारबो, 8 ला, तो 4 दूनी कतका होथे, 8, ठीक है। तो देखो, ये आखिरी अंक 8 ह 4 से विभाजित होवत रहिस, नहीं, ए 28 ह पूरा विभाजित होवत रहिस हे, तो 4 से विभाजित होगे। ठीक है संगवारी हो, जो अगर मैं आप मन ला बताए के प्रयास करे हूँ, समझ में आइस होही, तो मोर चैनल ला सब्सक्राइब करो, मोर वीडियो ला लाइक करो। ठीक है संगवारी हो, जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।